Tabe' lako kayu kalandona tondok. Tabe' lako to parengnge', to bara', sia tabe' lako to ma'parenta. Mondonganna ma'tabe'na' lako Ibu Pendeta, Bapak Pendeta, sola majelis. Dolo yo mai la umpokadakanni pa'di'ki tu kami keluarga lo' mai Tongkonan Batu. Kupokada kukua iate to mate Martina Seleng sampu pissanna. Na dolo sidi' ri tu umuru'na na aku. Jadi to appu' mo dikka' to tu anak-anak ambe'ku Ne' Bokko Bandoro. Oh, siapa misa' apa kona buaraka na ditue manda aku disanga aku mo basa situka ah. Oden pai pa aku da papa lobo. Ma'din direken kumako sondana pa iya anak pa'bunga' yo Ne' Bokko Bandoro to. Mui na mate mo tu balinna. Kukua turu'kanni masussa kami keluarga lo' mai Tongkonan Batu belanna male mo te siulu'ki untampekanni, dolo mo. Kami mo ra te tuo napatu, la umpasakka duka kaleki ma'tayan. Saba' inang rampo nasang lako kaleta te apa urrampoi te anak tarangku. Lako anakku sola limai, kukua sipakaboro'komu, sipakanannangkomu, mui na ta'de mo tu indo'mi. Tontongkomu situlangan lan kapassambayangan, muimi titale male undaka' katuan batang kale. Yamanna to tu pasan lako kamu mintu' anakan. Sipakaboro'komu. Sebagai tanda pa'wai matangki, turu'kanni mapa'di' masussa lako te indo'mi, kupalaku tu mewakili siulu'na te anak te to mate, Papa Mikel, na male nai. Matangki mintu' keluarga, mintu' hati ke, ko dak nan lain namu tiro, tapi pas itu sangka, sing searang bilang keluarga. Orang kumpul. Sidi' male bang memboko, akhirna aku kuat, aku semangat lah ko pemandu acara tumben nak waktu. Terima kasih. Oke, baik. Baik, kami mempersilakan kepada komunitas dari RT Alla' di lingkungan tempat ini, yaitu lingkungan Ma'tete Barana', untuk menyampaikan, Barana', ya, Ma'tete Barana', untuk menyampaikan ungkapan belasungkawa dan sekaligus pernyataan pa'wai mata. Kami persilakan. Itu waktu kesempatan pamila ko kami lako RT Alla'. Ko karena kebetulan aku tu RT di Alla'. Tadi yanna den silindo susinna te. Nang turu'kanni masussa, apalagi te to memboko. Tahun-tahun 70-an ki massikola minggu. Jadi ya te Kibaid tonna berdiri sengke te. Sekolah minggu bukan di tahun 55. Karena ya, lama kelamaan, karena banyaknya orang berpisah ke Tompasa, berpisah ke Tombang. Nah, kayak itu Bapak Pendeta tu sebagai pemimpin pada waktu sama Pak Pendeta Bokko dari Burake, ya? Jadi, ko masai-sai bukan kami dan Kibaid, na ya te almarhum te turu' duka pa massikola minggu. Pada-padakan. Nah, yamo ranna male sau' Burake belanna kaletteran utan. Yamo to anna ma'gereja lo' Paku Makale. Jadi ia tu to matua tu dikaro nina tetap di Kibaid. Jadi kami mo te tu tua-tua lalu Kibaid tonna dipamulanna mentang. Na buda pa to tu to matua pako namade. Pako kurre sumanga' ada siapa kesempatan to tumampata ku den siapa sae lako totemo. Jadi den te pa'wai mata la kisorong ala kadarna. Nandi duka tatiro lan pira bakkapuanna te pa'wai mata. Turu' rakanni masussa ke den lindo susinna te mai songkalan RT Alla', nang den tu disanga kamisaran. Turu' pada-pada masussa lako keluarga. Pako yatu memang ma'rambu mata kola nasala ripika. Apa ko nasusi mo yato tu kamasussang kumua merata. Jadi kupalaku lako Mamana Pinca sangbanuanna sisarena yo ndete jong. Yamo torroi te tondok sola Nene' Rara. Ko Mama Pinca waktu ma'kira-kirasanni, ko kupalaku na yatu Mama Pinca na sentar tarimai. Ya. Disilakan. Baik, jika di antara kita masih ada yang ingin menyampaikan ungkapan bela sungkawa, kami persilahkan. Jika masih ada. Baik, acara yang kelima yaitu ungkapan hati dari keluarga yang akan disampaikan oleh Bapak Doktor Sostenes Sampeliling. Pada Bapak Doktor Sostenes, kami persilakan. Selamat siang bagi kita sekalian. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan bagi kita semua. Damai sejahtera untuk kita sekalian. Oke, baik. Tabe' lako kuponene'na. Patu pira-pira te mai den patu kuponene'na. Kupoindo'na, kupoambe'na, kuposiunu'na, kupoanakna. Na den dukamo kupoampona. Iya. Jadi tae' ki la kupa'salenan rinding. La kupa'katabe'i komo mintu'-mintu'na. Tapi den siamo nakada Penatua ni nakumua mekatabe' lako te to ma'yoren totemo, saba' la kupikun-ikunni bang mate. Da'dua te materi nabenna' tanggung jawab keluarga. Yamotu la'ngsampaikan sidi' sitetena te katuoanna te indo'ta te mimbokomo. Na sola kapassambayangan, ya kate pelayanan firman Tuhan dan pelayanan ibadah te dipasi gabung le, ibadah penghiburan dengan pemakaman almarhumah dan juga ibadah pengangkatan nenek, orang tua dari almarhumah, kedua belah pihak, nenek, ya, nenek Yakob Sampe, ya, Sampe Sirampun atau Yakob Sampe? Oh ya, dan kakek kakek Yakob. Sampe. Yang diangkat ini adalah kakek almarhum Yakob Sampe, dan yang nenek adalah almarhumah Maria Sampe, supaya adik-adikku dan keluarga bisa mengetahui dan memahami. Inilah inti karena koranta tu temo sipakatana, si dan dalam saling menghibur di antara keluarga. Jadi yang pertama yang saya mau sampaikan, wah, kata enak, kata ini mulai yang Pak Pendeta, saya ko mintu' te tau lan te kombongan, kombonganna ambe'ku sia indo'ku, ya, kupekatabe' nasang. Ya, yang kedua yang saya mau sampaikan bahwa hari ini adalah waktu untuk mengangkat kerangka jenazah almarhum Yakob Sampe. Telah dilaksanakan tadi pagi, juga mengangkat kerangka jenazah almarhumah Maria Sampe. Yang telah meninggal almarhum Yakob Sampe tahun 2001 dan almarhumah Maria Sampe tahun 2008. Sehubungan dengan ibadah penghiburan pada siang hari ini, saya akan sampaikan sedikit tentang riwayat almarhumah Maria, Martina Sampe, maaf. Martina Seleng, ya. Karena ini, apa namanya? Bagus juga supaya kita terngiang-ngiang di pikiran kita. Bagus sama kedua, ya, pemirsa. Ibu Martina Seleng. Ya. Saya akan sampaikan sedikit. Yang kita sebut, biasa kita panggil Nenek Michael. Ya. Nenek Michael. Nenek Michael. Nenek Michael. Saudara-saudara dari Ibu Martina Seleng, pertama adalah almarhumah Damaris Kartini. Yang kedua, almarhum ini, almarhumah sendiri. Dan yang ketiga, almarhum Amos Kanan. Yang keempat, Ibu Yohana Rantedatu yang tinggal di sini. Yang kelima, Bapak Yohanes Sau' Lele. Yang keenam, almarhumah Rifka Liling. Yang ketujuh, Ibu Hermin Bua. Yang kedelapan, Sokita almarhum. Yang kedelapan, Bapak Pidun. Pidun. Yang kesembilan, keluarga Martin Buttu. Yang ke-10, keluarga Serli, Mama Chong. Ini yang tinggal di Tokyo, Amerika. Di Jepang. Iya, Tokyo, Jepang, Jepang. Maaf. Ada yang bilang tadi di Amerika, ya. Padahal di Tokyo. Tokyo itu di Jepang. Ya. Di Jepang. Yang terakhir, keluarga Remak atau Papa Dayan. Saya kira itu, mohon koreksi kalau ada yang salah. Ya, saya minta maaf kalau ada yang salah. Kalau masih ada, silakan diungkapkan, karena inilah tempatnya kita bersilaturahmi, sipakaboro' siulu' sola nasang. Mudah-mudahan setelah selesai acara ini, semua yang disebut tadi mengenal, saling membagi kasih sayang dalam keluarga. Saya kira itu. Dan yang berikut, Martina Seleng. Mohon koreksi juga kalau ada yang salah, karena ini penelitian singkat. Satu, Bapak Julius. Benar, ya? Bapak Julius Tandi Asik, ya, Bapak Amon. Ya. Yang kedua, Bapak David Samara atau Bapak Devi. Benar? Yang ketiga, Bapak Martin Sapang. Ya, betul. Martin Sapang, Bapak Michael. Yang keempat, Tabita Rantedatu, Mama Adit. Betul? Yang kelima, Bu Jenny Rantedatu. Ya, inilah anak-anak dari almarhumah. Ya, perlu kita ketahui bahwa ayah dari anak-anak ini yang pertama dari keluarga almarhum, keluarga Tandi Asik. Benar, ya? Ya, keluarga Tandi Asik. Yang kedua, keluarga almarhum, keluarga Bang. Ya, belum meninggal. Belum meninggal bapak saya, belum. Oh, iya, iya. Ya, inilah yang mohon dikoreksi kalau, jadi kami minta maaf, keluarga Pak Tandi Asik, ya. Ya, minta maaf. Sengaja saya baca pelan-pelan supaya ada koreksi, karena ini hanya penelitian, hanya 1 menit. Ya. Asik. Yang kedua adalah, kedua adalah keluarga almarhum Matius Salea. Sudah benar? Ya. Sengaja saya sebut ini supaya betul-betul kita ada tanda sikamali', sipakaboro' lan te rampak totemo. Ya, moto na, kayak ono kurang totemo. Iya. Yang berikut bahwa jumlah cucu dari almarhumah ini adalah sembilan orang sampai hari ini. Sembilan orang. Oh, iya. Benar? Iya. Iya. Yang berikut, almarhumah Martina Seleng meninggalkan lima orang anak dan sembilan orang cucu. Lahir tahun 1945, meninggal pada Selasa 10 September. 43. Kenapa umurnya 81? Oh iya, berarti ya. Saya salah baca. Angka 5 jadi angka 3. Iya. Tahun 1943. Terima kasih informasi. Supaya jelas. Umur 81. Pekerjaan wiraswasta dan ibu rumah tangga. Kehidupan almarhumah di wilayah Alla' seperti yang diungkapkan oleh keluarga tadi dan di wilayah Makale kota. Itulah yang menjadi riwayat singkat daripada orang tua kita sehubungan dengan pemakaman almarhumah Martina Seleng dan pengangkatan nenek terkasih berdua dari masuk ke dalam patani yang telah disediakan keluarga. Saya kira ini yang menjadi riwayat singkat dari anok koranta te allo totemo. Yang kedua yang saya mau sampaikan, melalui kesepakatan-kesepakatan keluarga memberi kepercayaan kepada kami untuk menyampaikan isi hati keluarga dan ucapan terima kasih ke keluarga. Yang pertama-tama kami menyampaikan dari keluarga yang saya mau sebut, tentunya dari keluarga nenek dan kakek, dan yang keluarga besar almarhumah Martina Seleng, keluarga besar almarhum Bokko, keluarga besar Jacob Sampe, keluarga besar almarhumah Malla. Malla, ya, benar ya. Yang keempat, keluarga Tandi Asik. Yang kelima, keluarga Martinus Salea. Ini yang saya diberi kesempatan oleh keluarga untuk mewakili keluarga-keluarga yang ada untuk menyampaikan ungkapan hati dan terima kasih kepada kita sekalian. Yang pertama, saya mau mengungkapkan ungkapan terima kasih pertama kepada Bapak Pendeta, Ibu Pendeta, Majelis Gereja, Gereja Kibaid Jemaat Paku Makale, dan juga karena saya kenal dan tahu bahwa nenek terkasih yang diangkat ini adalah jemaat Gereja Kibaid Tombang. Jadi kami ucapkan terima kasih atas pelayanan-pelayanan, mulai dari meninggalnya orang tua kita ini sampai pada pemakaman nantinya di patani. Jadi kami ucapkan terima kasih. Tuhan akan memberkati pelayanan Ibu Pendeta, Bapak Pendeta, dan Majelis Gereja, serta semua yang mengambil bagian dalam pelayanan-pelayanan penghiburan di dalam kesempatan ini. Yang kedua, juga kami mengucapkan terima kasih kepada pemerintah, mulai dari Makale sampai ke tempat ini. Tadi malam dan kemarin malam, pemerintah telah menyampaikan ungkapan belasungkawa di tempat ini. Dan juga kami ucapkan terima kasih kepada Kepala Lingkungan PT Barana. Barana ya, bukan Barana. Barana. Dan RT Alla'. Ya. RT Alla'. Yang saya mau sampaikan kepada adik-adik semuanya, keluarga, bahwa tongkonan kita ada di sini. Ini namanya tongkonan. Ya, tongkonan kanan. Tongkonan kanan. Yang berikut saya mau sampaikan kepada, ya, kepala lingkungan, RT dan ibu-ibu, apa namanya kalau di sini, Dasawisma. Ya. Kami ucapkan terima kasih kepada kelompok Dasawisma di daerah ini yang telah mengambil bagian pelayanan Mak Kamaya selama dalam acara di sini. Kami ucapkan terima kasih. Dan juga kami ucapkan terima kasih kepada ambe'-ambe' tondok, to parenge', to bara', to patulak, kayu kalandona tondok, tu sitetena te acara yang te tatingayo, kikua kurre sumanga' tu pakabayani, utamanya te nggaragai pondok-pondok dan sebagainya, penyediaan tempat tu tanai no'ko' sola nasang sipakatana misa' sola misa'. Berikut kikua kurre sumanga' lako tonna lakatan la pelayanan allo totemo, la puji-pujian, la ungkapan dukacita, kikua kurre sumanga' lako mintu' kita sola nasang la bu'tu-bu'tu mbamo nai. Su mangkamo dipokada nina' bahwa den tu bu'tu yomai tongkonan iato, tongkonan iato, tongkonan dari mana saja, kikua kurre sumanga' tu karampoanta sipakatana, sipakainga' lan te tarampak totemo. Jadi iamoto kikua kurre sumanga' lako kita sola nasang. Na mungkin buda-budapa tu la kuparampopa komentu'na to kikua kurre sumanga' tu apa to pogau' siunu' sola nasang tu rampo, la mambelana, la mandappi'na tu rampo totemo, sipakatana, kikua kurre sumanga' tu karampoanta. Na Puang Matuamo ra mpasakkeki' sola nasang lan allo katuoanta. Na la kutampakki, kukua minta maaf na te adi-adingku sola nasang, tante dan om dan semua keluarga, buda bang tu kasalangku saba' tangra'pa apa te ma'basa Toraya, sebab 35 taunna' male ntampe te tondok. Na la melada' omo sule bahasa Toraya, jadi iamoto kukua minta maafna' ke den tu sala-sala sanga nina', ko tapemeloi sola nasang. Saba' iamoto na kaoperan tu totemo te, la sitandan, sikamali', sipakaboro', lo yo te tena te nalai te indo'ta. Jadi ia kukua tabe', pagarri'na', na Puang Matua ra mpasakkeki' sola nasang. Napa pesanku lako kita sola nasang keluarga, tae' la kupaleko'na manangnga, la kupoambe'na, la kupoindo'na, la kuposiunu'na, la kupoadinna, la kuposolana lan te tondok, tasae keluarga te rampomo, yomai na mandappi', mambela, e tanannunganni tu kadanna Puang Matua tu mangkamo napasoyanan taunna nina'. Apa tu nasoyanan taunna nina'? Iamo te kuparampo lako adi-adingku sola nasang, wae, saya kenapa berkat Tuhan yang luar biasa di tempat ini. Iamo tu rangiki' kadatuan suruga. Doa dan kerinduanku sebagai keluarga, tae'ki' la kupaleko'na manangnga. Kukua ke na den ma'lalan suruga nasang sola nasang. Ada amin? Kutolepa to kupokada to nasangmai bongi. To napokadamo Pak Pendeta nina'. Kumua iatu la ma'lalan suruga, tae' ia senga'na tu la dipatongan. Iamo tu la manna Puang Yesu. Buda-buda sia tu taunna Puang Matua lan te inan iate. Na den mengkarapa', na den pertobatan. La umpatongan Puang Yesu tu mangkamo mate do kayu sali', la sapui mintu' kasalanta. Napokadamo Pak Pendeta nina' kumua tae'ki' tu tolino tang madosa, na madosa nasangki' ia. Tamu tentu la bisa untiro kadatuan suruga. Tapi kikua kurre sumanga', denmo panannungan na yo na tapatongan tu Puang Yesu, ia manna misa'-misa'na lalan kasalamaran. Na umba dikua patonganni, ya kita piki'. Ia na den matemo tau, daya mo tau. Yang ketuoki'. Na den mangaku lako, mangaku komba lako Puang Matua, kumua e salamo, pagarri'na', patiroimo lalan kasalamaran. Katuoan tontong sae lako-lakona. Jadi iamoto tu kuparampo pepasan lako kita sola nasang. O ko mbai kua rampomo ko apa tu kupelada'-lada'i tu selama ini. O ko denno upa' tasitammu nasang do kadatuan suruga. Amin. Amin. Iya, bersemangat. Iamoto kuparampo lako keluarga, lako mintu' kita yong ayoren totemo. Bersemangat. Amin. Amin.